Senfoni. Tou zenes debout, an lini son amoni, montre nou gran determinasyon. Nwel lafors inifye, an lini son amoni, montre nou gran konviksyon. Vivan e entelizan, nou kontinyen devan nou. Listwar mouvman lazenes nou parti. Swivan lapel Prezidan René pour kree lezel politik kot bann zenn Seselwa kapab zot osi zwenn dan lalit pour debout kont sa sistenm gran blan ki ti pe abiz lo zot drwa koman imen, drwa travay, drwa vote, drwa ledikasyon e anmenn prosperite dan zot lavi, le 22 Fevriye 1969, en gran nonm zenn ti asiste en miting kot ti vwar nesans Lig Lazenes SPUP. Pandan sa premye 5 an, konsantrasyon travay ti mete lo kreasyon en platform solid pour mouvman lazenes. An Novanm 1974, Lig Lazenes SPUP ti restriktire. Le 9 Fevriye 1975, Lig Lazenes SPUP ti organiz lamars lazenes depi Anse Aux Pins ziska Victoria. Sa lamars ti kont gouvernman kolonyal ki pa ti oule akord zot drwa vote. Apre Zen 1977, lazenes in kontinyen zwe en rol aktiv e enportan dan nou parti. An 1982, ti vwar nesans Young Pioneers. Avek sanzman non nou parti, sorti SPUP pour vin SPPF, an Novanm 1984, Lig Lazenes SPUP ti vin Lig Lazenes SPPF. Le 2 Novanm 1985, anba direksyon Tyermenn Komite Nasyonal Lig Lazenes, Msye Ralph Adam, ti annan en gran seminar lazenes, kot zot ti koz lo plizyer size ki ti pe afekte lazenes. Le 18 Avril 1986, Lig Lazenes SPPF ti kree premye brigad lazenes, e le 26 Zilyet 1986, Lig Lazenes ti lanse lo vilaz Servis Nasyonal Ste Anne 2. Le 12 Oktob 1986, ti annan en seminar Lig Lazenes pour mark son premye lanniverser. Le 1e Zen 1987, Per Fondater, Prezidan René, ti met premye pyer fondasyon pour Sant Nasyonal Lazenes Bois de Rose. An Novanm 1987, Per Fondater ti pibliy liv France Albert René About Children and Youth. Le 5 Zen 1989, Prezidan René ti transfer laflanm liberasyon avek Lig Lazenes. Ant le 5 e 6 Oktob 1991, Sekreter pour Lazenes ek Sport lo Komite Santral, Msye Jérémie Bonnelame, ti fer louvertir en gran seminar lazenes. Sa seminar, ki ti deroul pandan 2 zour, ti konsantre lo rol lazenes dan devlopman pei. Le 13 Desanm 1991, louvertir dezyenm Konferans Zeneral Lig Lazenes par Depite Sekreter Zeneral, Msye James Michel. Le 13 Fevriye 1993, louvertir seminar Lig Lazenes par Sekreter pour Lazenes, Msye Danny Faure. Sa seminar ti regroup manm lo Komite Lazenes dan tou distrik, sorti lo Mahé, Praslin e La Digue. Le 14 e le 15 Me 1993, trwazyenm Konferans Zeneral Lazenes SPPF anba tenm Lazenes SPPF, se nou lavenir. Le 10 Out 1996, ti annan en sesyon travay lo politik e sivik pour tou bann leaders lazenes SPPF, kot zot ti egzamin lorganizasyon parti lo nivo nasyonal e dan distrik, e osi aprann listwar parti SPUP. Le 11 Oktob 1996, senkyenm Konferans Zeneral Lazenes ofisyelman ouver par Prezidan René, anba tenm En lazenes angaze e patriotik. Le 12 Oktob 1997, sizyenm Konferans Zeneral Lazenes SPPF anba tenm Lazenes SPPF pour en Sesel e en nasyon model. Le 10 Oktob 1998, setyenm Konferans Lazenes SPPF, kot zot ti diskit lo bann defi ki bann zenn pe fer fas avek. An Me 1998, kanpanny pour plant 1000 pye dibwa. Bann manm lazenes SPPF ansanm avek Sekreter Zeneral parti ti partisip dan en gran aktivite rebwazman lo konblaz Baie Ste Anne Praslin. An Zen 1998, Foronm Lazenes SPPF, kot zot ti aprofondi zot lekor lo bann fe lepase. An Zen 2003, Foronm Lazenes lo listwar 5 Zen 1977, animen par Msye Danny Faure. Le 11 Oktob 2003, 11enm Konferans Zeneral Lazenes SPPF anba tenm Zenn e nou lekonomi, kot ti osi annan lapwentman nouvo Komite Egzekitif Lazenes. Le 21 Zen 2004, ti annan en gran gala lazenes. Sa ti fer premye fwa ki en tel keksoz i organize, kot lotel Berjaya Mahé Beach. La, ti annan lansman sit web Lazenes SPPF. Le 30 Oktob 2004, Konferans Annyel Mouvman Lazenes SPPF anba tenm Young People in a Globalized Environment. Le 15 Oktob 2005, Konferans Annyel Lazenes SPPF kot bann zenn ti analiz 20 an lepase e lavenir. An Avril 2009, lansman Leadership Training pour lazenes SPPF pour donn zot plis bagaz dan zot travay politik. Le 6 Septanm 2009, Konferans Ekstraordiner Lazenes SPPF, kot zot ti vot lo bann sanzman ki parti ti pe fer fas avek pour al an avan. E sa ti enkli sanzman non sorti SPPF pour vin Parti Lepep, donk Lazenes SPPF ti vin Lazenes Lepep. Le 17 Septanm 2009, Konferans Lazenes Lepep anba nouvo slogan Lepep se nou lavenir, ti ofisyelman lans nouvo striktir e karakteristik Lazenes Lepep. An Septanm 2009, en lot gran aktivite. Lazenes Lepep ti partisip dan aktivite donn disan kot Lopital Sesel. An Fevriye 2010, Lazenes Lepep ti fer donasyon avek Red Cross pour ed bann viktim dezas Ayiti. Le 13 Oktob 2012, 14enm Konferans Zeneral Annyel Lazenes Lepep anba tenm Lazenes Lepep, dinamik e vibran, kot zot ti fer revi lo bann aksyon pandan lannen ki'n pase, aprouv lamannman zot Konstitisyon e fer plan daksyon pour lannen 2013. Le 14 Septanm 2013, lamars par Lazenes Lepep ki ti regroup bann zenn rezyon santral. An Novanm 2018, avek sanzman non parti sorti Parti Lepep pour vin United Seychelles, Lazenes Parti Lepep ti vin Lazenes United Seychelles. E okour kanpanny pour eleksyon zeneral Oktob 2020, Lazenes United Seychelles ti zwe en rol tre aktiv e enportan. Me apre 2 an ki Lazenes United Seychelles pa'n aktiv akoz restriksyon COVID, lazenes pe ozordi renouvle zot langazman pour travay pli dir pour tir li 2025 e retourn United Seychelles o pouvwar e fer Sesel fyer ankor.